माता बहनो, बड़ी बर्दाश्त करी थामने इस गर्मी में। इतिहास तो समझ में आया है अक नहीं बाबा, पर डांस की देख ले कितनी तैयारी कर रही थी। अक उह्यां सी डांस आवै अर हम देखां, अर देखना भी चाहिए। नाचणे में कोई बुराई नहीं। डांस आंदी ए, मेरी माता बहनें खड़ी हैं, सारियां ने मोबाइल काढ़ लिए बाबा नू। अर देख ले, अपणा इतिहास चाल रह्या था महाराणा प्रताप का, सारी अपणे घाल री थी। करीब सारे नौजवान भी नू वीडियो लगा रे थे, जाणु कुम्हारां का बन्ना लिकड़े है। तो यो मनोरंजन भी जरूरी था, इतिहास भी जरूरी था, जिसकी यादगार में बैठे। मेरी माता बहनो, थारा भी इतिहास था। इब्बे तम बिगड़ी हो, नहीं तो पहले बहुत इतिहास था ताऊ। इब तो खबर अखबार में पावै है, पत्नी ने पति को काट डाला, दो बच्चों की मां फरार, दो के शव मिले नदी के किनारे। कल पत्नी बोली, पति सुत्या मिल्या तो उसकी टांगां नै काटूंगी। इसी बुरी-बुरी खबर आवै है ताऊ। एक पढ़ की अखबार नै नू बोल्या, अगर मैं भारत का राष्ट्रपति होता, देश की तकदीर बदल देता। उसकी बहू नू बोली, ओ स्याणा, यो नीचे तै पजामा पाट रह्या, यो बदल ले नै। बदलेगा! क्योंकि म्हारे इतिहास में, रागनियों में, अरे भाई, म्हारा तो इतिहास गुजर्या है, थारा तो जैमल फत्ता इतिहास कितना जोरदार था। चाप सिंह सोमवती, और यो पहली बार इतिहास महाराणा प्रताप का सुरेश जी ओ ने सुणाया। ये थे इतिहास। अरे दासी की राणी बरगी राज आळी इतिहास क्यां का पढ़ै हैं, बाब्यां का। आजकाल बाबे नकली आ रहे हैं भगमा बाणा में। अधूरा गुरु अधूरा चेला, दोनूं ताईं रेल में ठेल्लम ठेल्ला। आजकाल आळे गुरु बाबा इसे हो रहे हैं, जेळ में सड़ैं हैं। जेळ में भी बतळावें, बोल्या, मेरे पाछे-पाछे आवण का भला कुणसा मतलब तेरा सै? अर वो राम रहीम नू बोल्या, के बूझेगा रामपाल, तनै सारी बातां का बेरा है। अर एक ये सच्ची सरकार थी हमारे पूर्वजों की, महाराणा प्रताप की, जो कि धर्म की लड़ाई पर लड़े। अर डिफाल्टरां के केस में ना फंस्या करो। दादा लख्मी चंद की रागणी, जाट मेहर सिंह की, दादा मांगे राम की, बाजे भगत की, इनकी रागणी बढ़िया है, जो जिंदगी में काम आवै। अर वै गाणे ना सुण्या करो। ए मेरी माता बहनो, छोरा का ब्याह होगा अर उसकी माँ गाणे गावैगी, आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे यार की शादी है। मैं बोल्या, ताई, बिन मौसम के गाणे क्यूँ गावै है? घोड़ती पै बैठ्या के यार लागै है? फेर वा ताई कहण लाग्गी बाजे आळ्यां नै, के बाज बाजा बाज, बाज बाजा बाज, चार तो ले लिए पहली रांडां नै, पांचमा ले लिया आज। अक चार तो न्यारे हो गए, पांचमा की आज करड़ाई है। अर ले भाई बाबा, बिन मौसम का गाणा ये चढ़ावेंगे ढोलक आळे, ये तर्ज चढ़ावेंगे बीन पै, तुझे मार दिया जाए, तुझे छोड़ दिया जाए, बोल तेरे साथ क्या सलूक जाए, अरे बोल तेरे साथ क्या सलूक किया जाए। मैं बोल्या, रै बाजे आळो, अगला का ब्याह है, जेळ कोनी तुड़ा रह्या। तो बिन मौसम के गाणे तो ताऊ इसे होवै हैं। एक कुंगर पड़्या-पड़्या ऊपर चुबारा में नू बोल्या, हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी भी कम था। नीचे बाबा होक्का पी अर ऊपर गया, नू बोल्या, सो ज्या रै, नहीं बांस दूंगा, सो ज्या। नू बोल्या, बाबू, हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी भी कम था। बूढ़ड़ा गुस्सा में आ नू बोल्या, सुण रै, तेरी बात में भी दम था, तेरी शायरी में भी दम था, ओड़ै के इसी-तीसी कराण गया था जड़ै पाणी ए कम था? तो आपणे कम पाणी की जगहां हरियाणा नहीं जांदा। अर इब तो बाबा अपणे गाणे डीजे पै आगे, यार तेरा चेतक पे चल। यो भी एक इतिहास है म्हारा डांसरों का। और पहली गाने बम्बई आळे के सुनण के थे, एक गाना में दो बोल थे, बोला, ए क्या बोलती तू, ए क्या मैं बोलूं। मखा नहीं ए बोलना चालना था तो अपनी बुआ ने क्यों ब्याह की ल्याया? अर इब एक अपणे गाणे हैं डीजे के, यार दोबारा ना मिलने, प्यारे प्यारे डीजे पै। अरे एक आधा बुड्ढड़ा भी न्यू कह दे है, बेटा वो गाणा चढ़ा दे, तेरी बाण का रोड़ा, तेरी बाण का रोड़ा। क्यों आजकाल संगीत बदलग्या, मटा बिजळी में लगा दे हैं अर बाजे है न्यू डुडुम डुडुम छू, डुग डुग छुक्कू। बम्बई आळां के गाणे बोले, हम तुम एक कमरे में बंद हों और चाबी खो जाए। मखा साळां कै चाबी पावै नहीं, घुट कै मर जाएं। देख, एक उनकी संस्कृति अर एक अपनी संस्कृति, जो एडियां तै ले की चोटी ताईं हांगा लग गे। अर एक चुटकले हैं हंसणे के लिए, कुछ मिनट हांसो, खांसो, पादो, या कोए गवर्नमेंट की चीज थोड़ी है ताई, गैस लिकड़ै है भीतर तै। अर मन्ने तो इतना ए ज्ञान के बारे बेरा, भगवान ने सेलड़ा लगाया, माथड़ा लगाया, अखड़ा लगाया, ठोडड़ा लगाया, घेटड़ा लगाया अर छातड़ा लगाया, सुंडड़ा लगाया। सुंडड़ा के नीचे गुरुजी ने भेद नहीं बताया है। मन्ने तो ब्रह्म ज्ञान का बेरा है, जो यो टावर है। मेरी माता बहनों, आड़े बिंदिया लगाओ हो ना ए तम, क्यूं लगाओ? आड़े, आड़े कोनी लगाओ बाबा, आड़े कोनी लगै। इसका कारण है, पंडित जी भी आड़े ए तिलक करे है। इसका कारण है, ताई ने बेरा, हां वा हो रही न्यू। हां ताई, तन्ने तो बेरा होगा, घणखरी लाडली बेटियां ने कोनी बेरा। वे तो शीशा कान न्यू देखे, कदे टेढ़ी लागी हो, सुथरी ना लागती हो। तो इसका बहुत बड़ा कारण है। मेरे पिता तुल्य बुजुर्ग बैठे हैं, ये ब्रह्म कुटी है, ब्रह्म कुटी, आड़े ध्यान लागे परमात्मा का। तो ये हांसणा खांसणा जरूरी हो है, जरूरी हो मनोरंजन। पर के करा ताऊ, एक भोळी सी छोरी का ब्याह, अर फेरयां पर जगमगा रया सारा, ब्याह में बराती आस रे, एक वा लड़की भोळी थी ताई। वा अलगादनी सी बिचारी, घूम घाम की आई कोनी अर ओ बाबा, पाद लिकड़ ग्या। लिकड़ जा दादा, कित्ते भी लिकड़ जा, या के गवर्नमेंट की चीज है। भोळी थी बिचारी, एकदम तै बोली, "पूं।" सारे बराती हांसे, "रमलू की बहू ने पाद दिया।" सारे हांसे गड़ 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 बराती। अर बाबा, वो पंडित जी स्याणा था, उसने ओळे सोळे चावल बगाए, ओम भर्गो देवसाय धीमे दियो ने प्रचोदा स्वाहा। बरातियो, हांसो के हो, लड़की की माथा की रेखाओं को देखते हुए पता चलता है लड़की का नौमे महीना लड़का होगा। सारे चुप। अर वा भोळी लड़की थी ताई, मांह मांह राजी होगी। ओ दादा ने कह दी, लड़का होगा, बिना खुभात होगा। ओ दादा ने कह दी। ईब आज के दिन बाबा, बाबे चेल्यां तै छकै कोनी, चाहे एक ट्रेन भर जाओ। अर मेरी माता बहनों, ये बाळकां तै छकै कोनी, चाहे 12 बजे रात ने शमशान घाट में रोटी पोणी पड़ जाओ। बाळकां तै ये नहीं छकै, भीतरे भीतर राजी होगी, भोळी थी। न्यू बोली, "दादा, एक कान में बात बताऊं?" न्यू बोला, "हां लाडो।" न्यू बोली, "दादा, एक तो होग्या, एक और होज्यागा, पाद द्यूंगी।" न्यू बोला, "ए गाडण जोगी, पहलड़ा ने तो खिला ले।" तो ये तो अपणे देसी चुटकले हैं जो हंसणे के लिए टॉनिक है, पर हंसणे के लिए कोए कोए है। एक म्हारे ताई गिंदोड़ी रोवै, "मखा ताई गिंदोड़ी, तू क्यूं रोवै है?" न्यू बोली, "रे बेटा, ठाली पड़ी थी, न्यू सोची रो ए ले।" तो मेरी माता बहनों की तो बतळा भी न्यारी है। एक न्यू बोली, "ए धापा, घणी ना बोलै, मेरा पति, मेरा लोग, मेरा घराळा हरियाणा रोडवेज का ड्राइवर, दुनिया ने घुमावै, के बोलै है तू?" न्यू बोली, "ए गिंदड़ी, घणा बड्डा कोनी, तेरा आळा पति ड्राइवर होगा, मेरला पति कंडक्टर सै, मेरला एक सीटी मारै है, तेरला लीद पाड़ दे है।"